Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, viernes o'uwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Süka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. En la EPS indígena Anas Wayuu, primero es la vida. Hoy hablaremos del IVE, interrupción voluntaria del embarazo, y los principales aspectos que contemplan las sentencias. Para hablar del tema, invitamos al experto, el doctor Francisco Etna, asesor de Anas Wayuu. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatse joolu'u saa'u ka'ikat tüü saa'u jaapajüinjatüin tü pütchikat sütüma tü a'walakajütkat pütchi otta müsia sütüma tü yootookot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. Palajana kee'ireesü waa'in tü anaakat otta tü kataakat o'u. So'uka'i aashajaain soo'opünaa wane pütchi kanüliasü IVE, interrupción voluntaria del embarazo. Eere sümüin, eere shiyu'nnajatüin süchon wane jiet müin aka nnojorule pansaain sukuaippa chi jo'uukai otta müsia shiyouktüinre nia. Kasa aashin, saashin wane sentencia C-355 so'u juya 2008 süpüla aashajawaa soo'opünaa tü süpüla watüjaainjatüin saa'u. Anii wamaa chi doctorkai Francisco Etna, nia a'yataakat sümaa tü ipuonnuukat otta jo'uuyuu sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Bienvenido. ¿Qué es la interrupción voluntaria del embarazo? Anuu tü palajatkat asakiraa nümüin joo chi doctorkai, watta'a maalü. ¿Kasa wayuu tü interrupción voluntaria münaka? ¿Kasa wayuu, jamüsü ayu'nnaka, kasa ayu'nnaka anainjee joolu'u wane jo'uu süle'eru'ujee wane jiet? ¿Kasa anainjee? La legislación colombiana ha permitido que la mujer, de forma voluntaria y como decisión personal, acceda a la interrupción voluntaria del embarazo. Eso sí, en dos momentos. Uno se da antes de la semana 24 de gestación, amparado en la sentencia 055 del año 2022, donde la mujer solamente necesita tomar la decisión y firmar un consentimiento informado para que de esa forma se le realice la interrupción voluntaria del embarazo en una institución de salud. A partir de la semana 24, aparte del consentimiento informado, debe cumplir con una causal, amparada en este caso en la sentencia C-355 del año 2006. Esas causales son que el embarazo ha sido producto de un abuso sexual o que ese embarazo esté con una patología, el feto, incompatible con la vida, o tres, que la evolución de ese embarazo permita que la mujer se complique en el tema de salud física o mental y ponga en riesgo su vida. Si cumple alguna de esas causales, más el consentimiento informado, la paciente puede solicitar la interrupción voluntaria después de la semana 24. Entonces, si ven, en Colombia, de acuerdo a la legislación colombiana, toda mujer tiene derecho a interrumpir el embarazo en cualquier momento de la gestación. Eso sí, cumpliendo con unos requisitos. Anuu nünüiki doctorkai shi'ikajee tü asakiraa münaka nümüin. Sulu'u sükaraloukse tü alijunakalüirua sulu'u woumain Colombia, aapünüsü namüin na jieyuukana sünain nayulirüin nachon, naapüin naa'in müin aka ayuuire nayakana otta ayuuire chi jo'uukai nale'eru'u. Süka jamüin, na'itaainjatüin wane karaloukta süpülapünaa aipirua kashi, pero sülatapa süchikijee aipirua kashi sünain ipuoluin, nnojo. Jalasü kasa karalouktakat alu'ukat türa sulu'u wane sentencia 055 so'u juyakat 2022 so'u juyakat tüüya. Eere sümüin tü jieyuukat sümüiwa, je e'ijaaka ne'e, anaka shiyu'nnüle, nnojole taya anain sümüle, firmaasü wane karaloukta ayu'nna münüshi chi jo'uukai suulia. Aka antüsü arütkaasü sulu'umüin wane e'rajaale eere wane pitaale. Otta müsia saa'u tü aipiruakat kashi süchikijee türa, firmaajüle ayu'nnüshi jo'uukai suulia. Otta müsia eere joo wane kasa mojushiikat sümüin, chi e'ruushire wayumüin sümüin süpüla kachonjatüin shia mojule saa'in sütüma, nnojorule süchekalain sünain eeinchin chi jo'uukai süle'eru'u. Eesü süpüla türa ya, saashin wane sentencia 355 so'u juyakat 2006. Eere sümüin, atüjasü ayu'nnaa chi jo'uukai müin aka e'ruushire wayumüin sümüin. Otta müsia ayuuire chi jo'uukai süle'eru'u, nnojole pansaain nia masa'ale mekiire jamüle nukuaippa chira, eeshi süpüla niyu'nnajachin saashin türa. Suulia ayuuijain shia, suulia mojujain shikiiru'u, suulia eein wane kasa mojushiikat sümüin, suulia shiajüin mayeein akuaippa tü jietkat kachonsü chi jo'uukai, müsü tü karaloukta münakat müinma'a ya. Shia ne'e shikettaajaka türa apünüinsükat shi'ipapa wane kasa türa münakat sümüin sulu'u karaloukta. Efirmaajüsü ne'e süpülapünaa tü aipiruakat semana sulu'u woumain Colombia. Eesiaje'eya tü karalouktakat sünain süchikimaajatüin nakuaippa na jieyuukana sünain shiyu'nnajatüin nachon noulia, müin aka sulu'ule tü karalouktakat tü nakuaippakat maa'ulu yaa. Nekettaajüin shi'ipajee alijuna, püshi shiyu'nnüin noulia, müin aka shiimüinre'eya lotüin sukuaippa. Müsü nünüiki. Para nosotros, igual que para ti, tú y la salud de tu bebé es muy importante. Si estás afiliada a la EPS Anas Wayuu, te invitamos a ingresar al control prenatal. Tú y yo gestionamos salud. Wamüin maa aka pümüin, waa'inmajiraain chi püchonkai süpüla anaa. Müleka sümaajanale, sümaajatüle pia tü EPSkat Anas Wayuu, weenajirüin jia eiyuukana süpüla analiraa jüchon jüle'eru'uiwa'aya. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. ¿En Colombia está permitido el aborto? Wane asakiraakat nümüin toktotkai saa'u watta maalü. Yaa sulu'u woumain Colombia, ¿eesü jutatüin tü ojutiraakat wane jo'uu sütüma wane jiet? En el proceso fisiológico natural de un embarazo, desde el momento de la concepción, el desarrollo de embrión a feto y bebé al momento del nacimiento a los 9 meses, cuando hablamos de interrupción del embarazo, nos referimos a interrumpir esa gestación dentro del útero. Yéndonos a un tema mucho más técnico, para que se considere interrupción voluntaria del embarazo, antes de la semana 20 estaremos haciendo una inducción de aborto. Después de la semana 20 de la gestación, estaremos hablando de una interrupción del embarazo, y en Colombia, para considerar la interrupción del embarazo, el bebé no puede nacer vivo. Es decir, el bebé no puede tener capacidad vital de reanimación. Por eso es necesario que le coloquen medicamentos dentro del líquido amniótico o dentro de la cavidad cardíaca del bebé para que no nazca vivo y ser considerado una interrupción voluntaria del embarazo. Anuu nünüiki joo toktotkai shi'ipajee türa pala tü chiiruajatkat asakiraa. Yaa sulu'u tü jukuaippa wane jierü ipuoluin, sünainjee nukumajaain wane jo'uu sünainmüin, sünain tü mekietsatkat kashi süle'eru'u, eirakaana amüin jalalu'uin tü niyu'nnajachin wane jo'uu suulia otta kasa anainjee. Otta yalaala aashajaashii waya süchiki chi jo'uukai süle'eru'u tü niikat. Wo'unüle yalamüin tü tia weiraka'ale sümüin sukuaippa tü jietkat sünain joujain amülousü süyu'nnüin wane süchon suulia otta tü ojutitsat sümüin aka wayuu ojutitsat wane jiet, müin aka saa'inrüle süpülapünaa tü ja'raikat kashi. Pero sülatapa süchikijee tü ja'raikat kashi, nnojotsü ojutitsüin, sino ayu'nnüshi suulia. Süka jamüin, süpüla niyu'nnüin wane jintüi, o'utünajachi aa'in süle'eru'u, nnojoishi ayu'laainjachin sünain katüin no'u. A'itaanüsü tü süpülajatkat sha'wale'eria naa'in süpüla müin nia je eiyajünajachi chaa süle'eru'ujee tü niikat, süpüla niyu'nnajachin chi jintüikat, nnojoishi ayu'laainjachin sünain kutuwatüin, sünain tüntüin naa'in, sünain pattüin nüsha, nnojo. Ayu'nnajachin sünain amülouliin nia süle'eru'ujee yalaala. Süka jamüin, saapüin tü nikiikat süka nnojolüin nia anain o nnojorule anain shiaka, otta müsia nnojolüin süchekalain chi jo'uukai süle'eru'u tü jietkat. Müsü tü pütchikat wamüin maa'ulu yaa, süka jamüin, jülüja jaa'in jiakana jieyuukana, jamüle jukuaippa, eereje'eya türa makat yaa jürütkaapa, jaashajaapa na alijuna atüjakana süpüleerua. Si estás embarazada y presentas los siguientes síntomas: pérdida de líquido o sangre vía vaginal, fiebre y escalofrío, disminución o cansancio, ausencia de movimientos del bebé, dolor de cabeza fuerte, visión borrosa, zumbido en los oídos, hinchazón de las manos, cara y pies, dificultad para respirar y ataques o convulsiones, debes acudir inmediatamente a un servicio de urgencias o a la institución de salud más cercana para que recibas la atención oportuna. EPS Indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü jülüjüinjatkat naa'in waneepia na jieyuukana, eere ipuonnuukana, süpüla no'unamaatüinjanain maalü sünain e'reje'eraa sulu'umüin tü e'reje'erüle pejekat jünain jipia, süpüla ji'rajaanajanain maalü. Tü jülüjüinjatkat naa'in na ipuonnuukana, shia sujuittüle nikiiwajuuna chi jüchonkai jümüin o'unüinjana jia maalü. Juushuule otta jemiaijüle jia. Kojuulale jaa'in jümüin sulu'upünaa jüche'e, aire jikii, müleka mo'upaweekai jaa'in. Otta müsia jüshishijünüle jajapü, jüpüshua otta juu'ui. Isale jüchiki asanalaa jaa'in. Otta müsia jü'ütütüjaale, jüchechejaale, otta müsia waneeirua. Jürütkaa ma'ata maalü. Ju'una ma'ata maalü, ji'raje'erapa suulia mayeinjain jia sütüma. Y por último, ¿cuál es la ruta para acceder a la interrupción voluntaria del embarazo, IVE, en la EPS Indígena Anas Wayuu? Chiiruajatkat asakiraa. Jarat shi'ipapa'ainjatka wane sukuaippain tü wane jiet su'unajatüle sünain ayu'liraa süchon eere mojushiikat sümüin, yaa sulu'u tü a'yataaleekat sulu'u Anas Wayuu, jalainjatü shia arütkaain, jalainjatü shia o'unüin. En Colombia, si una mujer desea solicitar una interrupción voluntaria del embarazo, uno, si el embarazo está por debajo de la semana 24, debe firmar un consentimiento informado amparado en la sentencia 055 del año 2022 y llevarlo a la institución para que el médico proceda a realizar la interrupción voluntaria del embarazo. A partir de la semana 24 en adelante, debe llevar un consentimiento informado y cumplir con unos requisitos que se llaman causales para interrupción voluntaria. ¿Cuáles son esas causales? Uno, que el embarazo ha sido producto de un abuso sexual, entonces lleva una debida denuncia. Dos, si el embarazo es de un bebé que tiene una enfermedad o patología incompatible con la vida. Y tres, que el embarazo genere algún tipo de riesgo para la salud de la mujer, sea física o mental. Entonces, los dos momentos son antes de la semana 24 y después de la semana 24. Lleva su consentimiento informado, cumple causales y de esa forma en la institución, dependiendo de la complejidad que requiera, recuerden que les decía, si pasa por encima de la semana 20, hay que hacer algo que se llama inducción de asistolia fetal y entonces toca colocarle al bebé o al líquido amniótico medicamentos para que no nazca vivo. Esa es la ruta para la interrupción voluntaria del embarazo. Anuu nünüiki toktootkai shi'itaje tü chiiruajatkat asakiraa. Yaa sulu'u woumain Colombia, na jieyuukana nachuntüle sünain shiyu'nnüjatüin wane jo'uu noulia nekettaajüin tü apünüinsü kasa. Müin aka tü jo'uu nale'eru'ukai chi ipuotkat amaa naya, süpülapünainjatü tü aippiruakat kashi. Nefirmaajüinjatü wane karaloukta na'itaainjatü najapü saa'u maa aka tü sümakat tü sentencia münaitkat paala 055 so'u juyakat tüü, otta na'ikajaainjatü sulu'umüin wane e'raje'erüle eein tü saa'innüin namüin nayu'nnüin chi jo'uukai kee'ireekai naa'in süpülapünaa tü aippiruakat kashi. Pero sülatapa süchikijee tü aippiruakat kashi, yalaala müle'u sukuaippa joo tü a'yatawaakat namüin nayu'leenne süchikijee tü aippiruakat kashi süka jamüin o'utünajachin chi jo'uukai, süpülapünaa niyu'laain yalajee yalaala namüin. Jaraliu joo türairua kee'ireekat saa'in süpüla niyu'nnajachin anainjee wane jo'uu, müin aka chi jo'uu süle'eru'ukai sünainjeesüle'e nnaa amüin, ataüjaanaa. Otta müshia sülü'üjain tü karaloukta denuncia sümünakat joolu'u, müin aka süküja achikit sünain ataüjaaushin shia, müin aka nnojolüin süma'ana tia, nnojotsü aa'innüin sümüin. Otta müsia chi jintüikai, nnojoire anashi anain nia ayuuire. Suulia ayuuijain joo tü niikat, ayuulin shikiiru'upünaa joo mapa sütüma. Nnojolüin pansaain nukuaippa chi jintüikai süle'eru'u. Yalaala ee'iraka namüin tüüirua piamakat akuaippa süpülapünaain shia tü aippiruakat kashi. Sülatapa süchikijee tü aippiruakat kashi, tü wamayütkat, wainma sukuaippa müle'u karaloukta sülü'üjakat, sülatapa süchikijee tü aippiruakat kashi süka jamüin yalaala o'utünajachin jintüikai süle'eru'ukat müin müle'uichipain nia, nnojoishi ayu'laainjachin sünain katüin no'u süka jamüin süchekalaitpa, süntirüitpa tü karalouktakat süka jamüin nnojotsü tacheküin chi jintüikai, watta tü kasa kee'ireekat taa'in, nnojotsü tasirüin, müsü taya atümawaa yaa, nnojotka tachekain shia. Sümüle tü kanüliakat wane consentimiento, tü ashajuushi sü'itaakat amaa sajapü. Müsü nünüiki toktootkai jümüin so'u watta'akat maa tüü namüin na jieyuukana. Soto jaa'in, jülüjaa jaa'in tü karaloukta münakat jümüin. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPS Indígena Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud. Y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día. Anayaawatsü joolu'u saa'u süpüshua jaapüitpain tü pütchikat namüin na jieyuukana otta müshia nala ne'e na jieyuukana aapüitpain tü pütchikat maa'ulu yaa. Nala wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, uucho'uje'ewaliikana otta na süjenikana palaajeekana saa'u naapüin tü pütchikat. Anayaawatsü joolu'u naa'u chi toktootkai Francisco Egna saa'u tü nüküjakat achiki wamüin süpüla wayaawatüinjatüin saa'u joujain shiyu'nnüin wane jo'uu suulia wane jiet müinka nnojolüin süchekalain shia otta müshia ataüjaaushire shia. Otta müsia wayaawatüitpa saa'u tü nükaliakat chi jintüikai kashi niyu'nnajatkat alu'u wane'ewai nukua. Anayaawatsü saa'u tü EPSI-kat Anas Wayuu saa'u tü yootoo saa'inrakat süka jamüin, soto jaa'in, jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.